Hai ripengrang, changsatai na·simang sakantiko ia angni Garutil Best Idea YouTube channel-ona rimchaksotaiamo. Unigimin ripengrang, da·alni video-de ian Bahanang Chibolgrini manderangna ong·gen ne. Unigimin ia Bahanang Chibolgri songni manderangna ango ge·gittam ATM card sokba, mijalo angni jako on·ata. Unigimin ia video-ko Bahanang Chibolgrini manderangna tariatenga. Na·song Bahanang Chibolgrini manderang ia angni video-ko nisoa ong·ode, unigimin na·simang angni video-na comment-o na·simangni contact number-ko on·atpabo. Unigimin ia ATM sokba ne, na·simang iako ta·rake ra·ejaode, haida ja·mano na·simangni ATM card-ko secret number ra·na late ong·naba donga. Unigimin na·song ia video-ko nika ong·ode, ta·rakale Bolchu Apalgri songni Paldon A Sangma ingipaoniko ra·epabo ne. Unigimin ia Jensila Marak, nang·ni ATM card sokba. Nang·ni father's name-de Rikson Sangma ne, Jensila S Marak, na·a nang·ni ATM-ko ra·epabo. Aro ia ge·sagipara Pensila B Marak. Pensila B Sangma ne. Anga chanchia, ia Bahanang Chibolgriode B Sangma ingiparangde dongama dongjama. Ma Pensila B Marak ingipakon Pensila B Sangma ine semanahama. Bahanang Chibolgri songode B Sangmade dongnade kraa nikatjachim. Uchide Agitok aro Bolwarina agrede dongja. Acha jeba ong·bo, Pensila B Sangma, na·aba nang·ni ATM card-ko ra·epabo. Aro ia ge·sara Dijak Marak ne, Dijak Marak. Ia Dijak Marakni ATM card-ba angni jakgita sokba, unigimin na·aba ra·epabo. Nang·ni pagipani father's name-de Jubin Sangma ne. Unigimin saoba ia angni video-ko nisogiparangoni Bahanang Chibolgrini manderangni contact number donga ong·ode, aro saoba Bahanang Chibolgrini manderangko nika ong·ode, kobor on·atpabo. Jedakode bisongba knaemna ia angni nokoniko, angni jakoniko ATM card-ko ra·emna, senggnang secret number-rang ra·na chol ong·genmo. Uni gimin jeba angni video-ko niksoa ong·ode, na·simang Bahanang Chibolgrini manderangna kobor on·atpabo, aro saoba Bahanang Chibolgrini manderangni contact number donga ong·ode, ta·rake comment-o angna uiatpabo. Na·simang Bahanang Chibolgrini manderangni contact number-ko comment-o seata ong·ode, anga direct call ka·emna bisongna uiataniko on·na gita man·gen. Unigimin da·alni video-de iasan ne. Nisoenggipa sakantikon mitelan baksa da·alni video-kode ianon dontongatna. Sakantikon bye bye.